Dae, mai wa'u. Bau, Hama? Lao ma kai si ita re, Dae? Nahu ra laoku mpa'a domi. Jam pila si ra badem re? Tio si. Mai doho wa'u jap ta ake ita re samporo, Dae. Ba bau si, Hama? Mai doho ta ake ke, Dae. Dae, mada wati sukaku ita ma lao mpa'a domi re, dengga mpa'a domi ma mpa'a jenraku, dengga mpa'a jenra ma mpa'a catuku. Ando ma perhatikan ngaha ra nono mada re, ta be ndeu kai mada, bune be si made deka mada. Ba ta kacoa ni ti bademu, hori ondo poda e, tiwara mulai sahe. Sekali-sekali. Caru e. Ando ja nantuwu ni. Caru ni, sampe ra wa'a ba mada sando ke re. Sando di ngupa ke ita taho ke. Cou ngaramu? Bala Jao. Bala Jao, Bala Jao. Hu. Bala Jao. Akande nde mada ne'e weha dokter uma sakit jiwa. Pala ti ndadina. Ti ndadi romon. Ore setan dei sarumbu daem re. Hade jap sando setan de. Hama, ma ne'e hade nahu ku nggomi re. Taho pu ndedena, Dae, daripada lampa ngaromu. Ain lao rai, ain lao rai. De ana au durhaka ke. Setan di hade, Dae, lain ita. Nika si nahu labo nggomi arie, oi tinggal co'o, ilo tinggal kece, afi tinggal ole. Tiwara di susa kaimu. Ori, sana ka Manae. Hah? Au ku mai dohom ta ake, mpori capi wati pra hui. Hama e. Oke, capi ru'u mada sara'a ka, mada di mua ma. Cou si sia re? Ari nahu, loa jar tala. Oe, ain bade tala. Maka ceku moda lao hui mpori capi. Sa'e mada rau wara-wara dou ne'en TKW, taki telpona. Mada ke au ku? Sea ni. Wa'u si wara dou ne'emu, wi'i pu mada, lain pori ita mone ara dunia ke. Mulai saat ake ndai putus. Ain arie, ain arie, ore puntah ma iha. Hama, ngena nggomi ra, ain lao rai. Cou si ne'em karingu, kamakimu mada kau lao hui mpori capi ncau ita re, itam kacaru iu.